Also, denn geiht los mit de Överraschung. De Kleikamps Natz un Lottmanns Lies, de wören noch nich in de Schaule. Se planschten faken summerdags bi Brandhoffs in de Kuhle. Et dore nich lange Tiet, do wören beide bis an 't Gatt un later ok noch Burst un Haar un Puppenwagen klaternatt. De Kinner trocken Hemd un Büxken un wat se süss noch an harrn ut. De Sunne sall allens dröge maken. Se harrn för 'n Fauer Slier genaut. Wiel dat se nich in Kinnergoorn Upklörungsunnerricht harrn kriegen, meiken se beide graute Augen. Wat ik dor sei, et is gediegen. Malieve heff ik dat nich dacht, sagg Bennätzken to Nabers Lies, dat so'n grauten Unnerscheid tüsken katholsk un luthersk is. De Afteiker. Dat Pulver, wat ik jo no miske, is giegen jo'n sworen Hausten. Kummt di, wat faken nich de Fall, van Pulver stark an 't Prausten, dann nehmt di düsse braunen Dropen, bi Dropen dröff man ümmer hopen. Men manksen kriggt en Patient, wenn he dat Drüppeln nich so kennt, so'n Knepen boven in'n Bauk. Dorgiegen daut gutt hölpen auk Tabletten, kiek mal, kleine Schieven sünd 't, ik giff se foorts jo in de Hand. Et kümmt auk mal ganz selten vör, un dorop auk gutt up mi höör, dat Koppiene man dorvan kriegen kann. Nehmt gau en Liepel Klostermann. Un wenn jo dann noch juckt de Haut, dann hefft men kene graute Naut. Ne gode Salve is dat Beste. Updriegen un dann insmieren feste. Gott Dank för jo'n goden Raat, sagg fründlich Fräulein Füchtenkaat. Päng. Use Käthe was nich fix. Sieben Johr verheiraadt, nix. Aver use Adelheid, wecke alles bieter weit, men eenmal up de Kirmes geng. Päng. Quaterigge. Twei Frauen deen sik wat vertellen. De eine sagg: Ik heff Therese dropen, du weis, de mit de kranken Schuoken. Den einen Faut hett se noch ümmer open. Ok meent se, dat ji düssen Summer verreiset doch nich na Berlin. Wat sall de Quaterigge ümmer, de annere sagg: Dat kann nich sien, wat Thriesken köört. Dat was lestet Johr, wo wi nich in Berlin sin west. Düt Johr verreist wi nich na Budapest. Ahne Tüüg. De Dochter was so'n bitken flugstrig un kamm dorüm in Internat. Ludmilla schreev an ihre Öllern: Dat Eten smeckt, ik werd gutt satt un an mien Gatt so'n bitken rund. Un wenn an Bahnhoff stimmt de Wage, dann weig ik, ahne Tüüg, knapp 100 Pund. Beamtenhobby. Mien Hobby is 't Aquarium, vertellt Franz Jupp in Wilden Mann. Dor keek ik faken stunnenlang mi alle bunten Fischke an. Un wat seggt dene Frau dorto? Fraagt niegeschierig Kammermann. Wat ik bi Dag in 't Raathuus make, geiht mene Olske gar nix an. De Brillentante. De Naberske, Amanda Quante, harr olle Klüngel meist an 't Leve, ofschoonst se Geld harr haupenwese. Bloots lagg dat up de hauge Kante. Wu faken bi ene olle Tante. Met Brillen was se överreve. Drei Stück se harr siet vielen Johr. Ehr Süsterkind fraug nieswees: Segg, Tante, dau mi dat verklören, woför du denn drei Brillen hest? De eine bruuk ik, wenn ik lese. De twede sett ik up de Niese för den Fall, dat ik mal nich lese. De wichtigste men is de dierde, de liggt am meisten mi an 't Hierte. De bruuk ik faken, ümmer denn, wenn ik de annern twei vergiete. De öllste Drever. Up Staatsjagd was 't, in 't Geisterholt. No scheit men düftig, harr he meent, un gnöchelt sinnig, gnöchelt wese, de olle Präsident. De Förster stall de Schützen vör, un auk de öllsten Drever. Wat wörn dat doch för stödig Kerls, mei nee, wat harrn de Lever. De hier use Anton is, he is no 30 Johr dorbi, un dor is he, reip Förster Falk, he hett dat halve Gatt vull Blei. Mäkt dat denn sien Leev nix ut, wull wieten Kasper Klich? Em deit nix wei, sien Eten smeckt, he is ok noch kurant to Foot, blaut swemmen draff he nich. Dokter Peiter. 'Ne wohre Geschichte. Et is al bolle nich mehr wohr. Verteen was 't vör 60 Johr. Jans was siet Dagen al an 't Hausten un mangsen moch he düchtig prosten. Dat was ok siene Frau to dull. Se sagg: Ik heff de Snaute vull, gah woll na Dokter Peiter hen. Men Jans sagg: Frau, wat denkst du denn? Dat kostet je 'ne Masse Geld. Dat bruukt wi för dat nie'e Feld. Ik mutt mal sehn, wo ik dat make, kreeg up de Rege düsse Sake. Vör 60 Johr, bi seuten Tiet, dor wörn se an Kartenspielen, Magister, Dokter, Hirm, de Schmied un auk de Weert spiel mangsen mit. Un dör de Dür tratt Boer Jans. De nahm sik vür: Vanavend kannst so'n bitken lausscheppern bi'n Dokter. Un wat Jans meckt, dat meckt he gans. He sleek sik an de Kartenspielers ran, stunn dor, es wör he so'n Reservemann. Un ümmer weer moch he hausten un tüskendür ok loothals prosten. Wo hest di, Jans, blauts so verkollen? de Dokter froog. Jans dee den Book festhollen. Ja, dat was vör twei Wieken up den Hoseweg von Birken. Ik satt up usen ringsten Wagen, wor klaternatt bi 't Föhren, do eist slaug mi dat up den Magen. Un dann was 'k heisk, kunn kaum noch köhern. Ganz leige wör dat nich, Katrina meent. Et wör genoog, wenn einer harre schennt. Un Jans, de ok was borenslau, de dacht bi sik: No is 't so wiet. Segg, Dokter, mi, wat ik an'n besten dau, dat ik den Hausten wör bolle kwiet. Jans, wierm di gutt, gah met in Berre mit de Frau. Jans kniep de Augen dann half tau, bekeik so'n bitken sik van binnen. He moch dat rechte Woort eerst finnen. Ein Woort noch, Dokter, mütt ji mi noch künnen. Woneer hett joe Frau denn Tiet? De Fastenkur. Frau Dickhut schreev ut Bad Pyrmont: Ses Wieken sin ik no al her un heff mien half Gewicht verloren. Sall 'k bolle trüggekomen weer? Wat sall ik dorto seggen, Treesken? De Kosten willt wi graad nich rieken. Wi kummt to Huus gutt praat, schreev Menne, bliev dreiste noch ses Wieken. De gruve Naber. He was en Derben, was en Gruven, Klamüsers Bernd von tiegenan, un Setken, wecke siene Frue, harr nix to lachen bi den Mann. De Nabers mochen dat nich lehen, un Köters Reiks namm sik en Hiert. He sagg to em: Nu seh doch nich so butt to ehr es to den Pierd. Dat hett doch Setke nich verdennt. Bernd leit sik dat nich tweimal seggen, trock Sliepstiert af un reip em na: Man leiwe, heff dat so nich mennt. Gesaggt, gedahn. An'n nächsten Murrn kümmt Bernd mit 20 Rausen an un gifft de Fro en sötet Möhlken. Men sei reip unner Trönen: Mann, vandage kümmt ok alls tosamen. Lies stüert met Leos olle Micke. De Röhe hett den Postboon bieten, ik heff dat Portemonnaie verloren, un do bis murrns al stüertendicke. De Jachthütte. Holtappels hett ne Jachthütte. De hett men eine Stuwe. Siet viele Johre maakt se dor Vakanz mit Geert un Söfken Growe. Kapellmanns Willem fraagt nieschierig: Is dat jo mangs nich genant? Nei, es wi noch jünger wören, dor stallt wi op ne spaanske Wand. Sitt use Ogen laatet na, se lievet nich Probleme gaff. Wi nimmt bi't Uttrecken un so bloos use Brillen af. Jägerlatien. Karl Rehbein is en Jägersmann, de mangsten düchtig leigen kann. Düt Stücksken hett he us vertellt. Ik satt op'n Hoochsitz, deip in'n Wald, un lagg dat Rautwild op de Loor. De Nacht was swatt. Et was 12 Ohr, do heff ik dör mien Nachtglas sehn en 16-Enner, ganz allein. Süss wiet un siet bloos swatte Nacht. Un Bello, wecker bi mi wacht, den holl ik ok dat Fernglas vör. Es Bello saag na den Geweihten, den ik noch düsse Nacht wull scheiten, do was de Röhe ratz dordör. Un es he an de Hoochsitzdör dann kloppere mit sene Rote, ik hoch den Teufeln op de Schnote, meik de Geweihte en Satz un af bies he von senen Platz. Dat Bello di de Dövel haal. Keen Flauken hulp, et was passeert. Wat bleev mi över? Ik steeg daal un was to'n eersten Mal blameert. Es ik stonn unnen an de Ledder, do was de swatte Nacht noch swetter. Ik dach, so swatt is bloos en Graff. Un dann kamm ik von Weg noch af. Gerott in en Sump un sank. Heff Hölpe brüllt, minutenlang, bis miene Kneie worden weik. Do fraag mien jünget Wicht ganz bleik: Ik dach, so gau geiht keen Jäger doot. Wie kemt ji denn ut düssen Sump herut? Dat was ja men, et gaff keen Hupen, keen Röhe hölp mi dor in sücke Naut, sagg Rehbeins Karl, ik sin versupen. De Missween. De Dechant Klawitter harr veier Gehölpen. Twei wören Vikar un twei noch Kaplan. De Dechant holl viel van goot Eten un Drinken. Mit Plunnermelk was et bi em nich daan. Do was eines Dags de Weenhändler Würzig mal weer in Dorp un in Kirchspiel to laupen. He wull em af Sloten Niersteiner Domtal un en grauten Château es Missween verkaupen. De Dechant, de holl dat Glas Ween giegen 't Lecht, ne 59er Staatspriesutliese, un gaff sik an Snüffeln un gaff sik an Dauen un trock sik ganz deipe den Rüük dör de Niese. Mit hellsch graute Andacht probeer he den Ween. Se konn in de Kirke nich grötter sehn. Dann reip he ganz harre: O Dunnerslag! Dat blaut de Kaplöönkes den Ween nich probeert, süss lieset se glatt noch fief Missen an Dag.